Ngeit sha se ha jingim hadien ka jingïap. Hanget, balei phi phim ngeit se? Ba ka bha hi ban ngeit. Hynrei tæ bro, jingim ngin hap shin ïoh tang ki pop bad ki kam ba bha jong ngi. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam shnong ryngkat ki nongshong shnong ka shnong Huroi bad ka shnong Lahaleiñ ha ka jingïakynduh ïa u Deputy CEM jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka 16 tarik Rymphang 2026, ki la ai por 2 taïew ban pyndam noh ïa ka jingpynbna lane ka notification ban ithuh ïa ka Umpyrshin kum ka shnong kaba hap hapoh ka Elaka Rymbai. Ïa kane ka jingpynbna la pynmih da ka Council ha ka 28 tarik Kyllalyngkot 2026, kaba la pynkylla ïa ka dong Umpyrshin kum ka shnong bad la ai sanad ïa u Bah Johnny Suchen kum u waheh shnong jong ka Umpyrshin. La ïathuh u waheh shnong barim ka Huroi u Bah Ham Lamurong bad ïathuh ruh ba ka Umpyrshin ka dei tang ka kyntoit lane ka dong kaba dang hap hapoh ka shnong Huroi, East Jaintia Hills District. Tæ i ka jingwan yong i ne kam ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ, na ka daw wa ka Council heini e sanad ka ya u Johnny Suchen wa kam u ka waheh chnong Umpyrchin. Halor kata ka daw i sñiaw sih kam ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ, wa ha u 2004 da rai pynrem ka court Council heini wa ka jingkam rangbah chnong yong u Ril Nongpluh, pa u Johnny. Kat kam tæ i ya kani i kam ka chnong Huroi hi wa ka Lahaleiñ, i toh pynrem jur ya kani ka jingleh bor yong ka Council. Lada Council ym weng ya kani ka kam yong ka, i toh u ku i bor ka sitra. Tæ ka jingkwah yong uni u Johnny u man ka waheh chnong mut nadooh u snem 2000 hi, nadooh u pa u, u Ril Nongpluh, mut da kam u ka waheh chnong. Tæ u khana mut nadooh u sdang hi ka chnong Huroi ha u snem 2000, mar chi sdang u kam ka waheh chnong, da lum bichar da ka dorbar chnong Huroi u da rai pynrem. Hadien dep rai pynrem appeal u cha u Daloi yong ka Rymbai elaka. Poi ha ka dorbar elaka, ka dorbar elaka rai pynrem ka ya o. Man ha u 2004 da rai pynrem da ka Council heini, da ka court District Council wa ym ye u heh chnong, ba ka jingleh ymtoh luti, ym cha luti. Tæ mut katni pynyoh wa itu ki rai yong ka District Council. Tæ ym em u kreh kam kiwa da e ka biang ka yoh da ka sanad ka waheh chnong. Tæ i kam ka chnong hi, ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ, i pynrem jur ya kani ka jinge sanad yong ka District Council ya uni u Johnny Suchen wa leh ka dem em ya kanu ka luti ko toh. Para sim ka leh kat kam ka aiñ yong ka. 28 tarik da e sanad ka ya o, mo? 28 tarik January e sanad ka ya o. Uni u January. I kam ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ i ym em jingtip i-ye i-ye. Chwa u pynlait kini ka sanad lane chwa u e sanad ki ya u Johnny, i ym em i jingtip chi i-ye i-ye. Nadooh ka Lahaleiñ hadooh ka Huroi, ym em i jingtip kini. Tæ ka ram tæ i ka jingwan yong i ne, toh i wan neibynta u pyrchah ya kani ka sanad yong u Johnny Suchen wa e ka. Katu ka dong wa ong ki ka dong Umpyrchin i ka Huroi toh ka yong Huroi mo. I heitu em u heh dong yong i, Huroi. Tæ mut ki bru yong i em ki ne, kiwa chong heitu mut 50 tam. 50 yung tam kiwa em heitu. Mut ka chnong waroh ka dong heitu em ka 72, 73 yung. Hynrei toh wa ki bru wa em ha ko, kiwa emlang ryngkat ka chnong em ki 50 tam. Ki yong u Johnny em ki du 20 tam. Ki pyrsa ki ksu. Ki pyrsa ki ksu yong u Sdang. Wa ka Huroi waroh em ka 400 tam. Ñiaw tylli ki dong. Katæ mut ki dong Nongkhleiñ, dong Nongthymme, dong Pyrdi Chnong, ki dong Nongthymme Sarok, dong Pohkluk, dong Nongkwei, dong Umpyrchin. Wan i ni kam u waheh chnong na Lahaleiñ. Wan complain ya kani ka sanad kawa da yoh u Jo da ka 28 tarik u January 2026. Ka jingwan yong i heini, em i ar chnong wa ka Huroi, kynthup wa i ka Lahaleiñ. Tæ ka jinge sanad yong kani ka District Council, sngaw i ki ar chnong man ka kawa bakla. Kamni hi rukom leh ka District Council, dang poi ka jingyakajia, ka jingyaumsnam hi, para dong para chnat. I kyrpad ya District Council, chwa u e phi kanu kanu ka rai, hap chim khia phi, na ki paidbah, kiwa em markhap pud, wa kini ki chnong, khamtam ya ka chnong wa da kam ka Umpyrchin kam ka chnong. I kam ka Haleiñ, wa da tip iwa kani ka chnong Umpyrchin, ym pu em, ym pu toh hi ka chnong, toh man ka kam ka dong wa dang chah pynlai pynwan lyngba u waheh chnong wa chong ha Huroi. Ka oskhiat, wa kani ka chnong Umpyrchin, kamwa da tip i ka Lahaleiñ leh, toh heini em u waheh dong yong ka chnong wa da booh da ka Huroi, wa kamjooh leh u secretary dong wa da booh da ka Huroi. Neini daw, i kam kini ki ar chnong wan complain i ya kani ka kamwa uni u Johnny Suchen wa da yoh kani ka sanad. I kam ki chnong hi, ym em jingtip i, tæ dei i wan u ong i, da ka District Council hi, ka ym chim khia ya kani ka kam, i kam ki ar chnong, ym banse i u lai i chakhmat, cheiwa toh, ya kani ka kam. Kat kam kawa yaklam wa u Deputy CEM, tæ da khana u iwa ong nga ym ye u comment halor kani toh, kani kawa e chnong ya u ma Johnny Suchen leh toh da ka EC. Tæ yow cancel leh ne yow ye ka leh emkam da ka EC. Ong nga ym ye u mnut u ong ya phi katæ mut u cancel ya ka mo u ye ma. Ong nga ar ye u comment si phi i-ye i-ye, tæ mut daw rah cha ka EC, ka EC u pait mut kamnu leh ka. Tæ. Oh, for once I'm ready before her. चलें! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. एग्ज़ैक्टली। और घर वाले ही लेट। By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया। Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda. Skoda.